God come call Moses, say, "Moses, oya, go tell Pharaoh, say make him let my people go. And if dem no let dem go, I go bring disease, pestilence, sickness wey go cover the whole land of Egypt." Ha, my people, how una dey o? Welcome to Exodus chapter 9. Exodus chapter 9. If you never see the 8, the 7 and all of, make go my page. Other stories there dey there wey go interest you, wey you go wan watch. And if you reach there, abeg kindly like, follow and share. God bless you. So, Exodus chapter 9, wetin happen? E continue from the story now. You know, we don dey talk the story of how the process wey God dey use to bring out the children of Israel from the land of Egypt. So, here, e still continue say Pharaoh no gree let the people go. So God come tell Moses early, say make he go tell Pharaoh, say, "Pharaoh, Pharaoh, let my people go. Let the children of Israel go." Say, God say make dem go serve am for wilderness. Make he let dem go. Moses come go meet am, meet am, tell am, say, "God say make he let him people go. And if you no let my people go, I go bring sickness wey go fall on your animal, your cattle, your sheep, goat, cow, chicken, everything. All your animal, dem go sick. Say be say all of dem go begin dey die." Pharaoh no gree o. And when Pharaoh no gree, exactly the next day morning, na so all their animals, dem go just stay like this, before you know, dem don fall down. All of dem, dem just dey die up and down for the land of Egypt. But the one wey dey for Goshen, that is where the children of Israel dey, nothing happen to dem. Those animal here, none of dem sick. As Pharaoh hear say no animal for the land of Goshen, that is the children of Israel, their own animal, none of dem die. Pharaoh come vex again. Him heart come harden. Come say no go let go. God come say, "Moses, early, go tell Pharaoh. Tell am say, and go meet am, tell am for him presence, say, if you no let my people go, I go bring boil for him land." Now you come go there, go. He say, "Before you go, take ashes." That is, you know, that is wey dey comot from firewood, from fire. When you don do, say, "Take am, hold am, go there." When he no gree, carry the ashes, blow am for air towards heaven, and the whole land of Egypt go cover with boil. And Moses come go meet Pharaoh. As he tell am, when Pharaoh say, "I say I no go let dem go." Na so Moses come blow the ashes towards air. As he blow am, na so the whole land of Egypt cover with big, big boil for their body. Pharaoh servant o, all of dem cover with big boils for their body. Pharaoh still, he no gree let the people go. As he no gree let the people go, God say, "I go bring pestilence, like, that is sickness, disease, wey be say maybe a cough or catarrh or all kind of sickness go fall for the land." Na so the thing cover everywhere. All of dem, the people, dem sick. Nobody even get themselves. Even the magician sef, na so dem sef dem dey sick, because dem no fit do anything. All of dem sef, na so dem dey sick. Dem tell Pharaoh say, "Ah, we no fit do anything, no." My people, na so even the magician tell Pharaoh say, "We no fit do anything, no, because we sef, we no fit find." Na so Pharaoh sef, him mind is still strong. God sef still harden the heart of Pharaoh. Say, "No let the people go." Ah, Pharaoh sef get mind. At this point, you know, you see say he don, from the fact say e start small, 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 dey come, he no still fear, he still keep your. Na so the thing continue. God come tell Moses say make he go meet Pharaoh, tell am say, "This time around, I go rain down dangerous thunder and hail, wey be say nobody for this land of Egypt don even hear that kind of thing before, or dem don even see that kind of thing before." And the next day, exactly wetin God talk, na wetin come down. The thunder, wey dey fall for the land of Egypt. Say, "But people wey go hear my voice, if dem know, if dem hear me, run with their sheep, enter inside house, say the sickness no go fall on their own sheep." Even the Egyptians wey hear, wey as Moses go tell Pharaoh, wey hear the thing, as dem hear the thing, dem run with their sheep go. Those ones, dem no sick. But the ones wey no hear God, wey no fear God, na so their own sheep, animals, the animals, dem die. Even their human being too, dem get sickness for body. Oh, but all these things, dem no near the land of Goshen, because of what? God don build hedge of fire round about the land of Goshen. So, my people, when the things dey come overpower Pharaoh, na Pharaoh come see say the thing don too much. Na him Pharaoh come call Moses and Aaron, say make dem come. As dem come come, he come say, "Ah, I know say I don sin, abeg, make una no vex, make una go cry to God, tell am say make he let the thing stop, make he let the thunder stop and the hail, make e stop to dey fall. Say I don hear, una go go, una go go." Moses come tell am say, "Well, I know say you no fear God o, but me, I wan tell you say there is no God wey dey for this earth wey near God wey dey heaven, wey God wey send me say make I come meet you. Whether you fear am, you no fear am, na you sabi. But me, I sha, I go go do wetin you talk. E dey your hand," because you know say he don deceive dem like two times or so. So na so Moses come go out. As he come go call, he come go cry to God. God come hear him prayer. He come stop the thunder, come stop the hail. Guess wetin happen? As Pharaoh see say the thing don stop, na so Pharaoh mind come strong again. Pharaoh no gree let the people go. God told Moses, "Shebi I tell you, I tell you say Pharaoh no go let dem go, but na wetin end for this very one. Make una see wetin go happen for the chapter 10." So far, God don rain how many disease now? For chapter 7, he do two. He comot, turn stick to snake, he turn water to blood. For chapter 8, he comot frog, he comot lice, he bring out big big flies. Now this one now, he cause the animals to die, he bring out boil, he cause sickness for the land, and then he rain thunder and this thing. Say make una guess what? I hope say una dey keep record of this disease wey don dey drop. So wey dey come out. Well, by the time we finish all of this, if the children of Israel comot from there, I go ask the question, say how many, I dey give una expo now, I go ask the question, say how many disease wey God bring out, abi how many signs wey God do before the children of Israel. So I hope say una dey keep record of it, because anybody wey win, I go give the person something. So wetin me I learn is still, since e still continue the story, e still be say anything wey our God talk, na him dey do. If he talk am, he go surely do am. So na wetin me I believe and I learn be that. So I pray say everything wey hold us captive, everything wey no wan let us go, I pray that the Almighty God in heaven, how he will do it, I don't know, but I know the God that can save man from anything he wants to save a man from. And I pray that that God will deliver you, will save you, will save me from any power, anything that is stronger than us, in the mighty name of Jesus Christ. God bless you. Kindly like and share. As I always end my video, please read your Bible. It is very, very important as children of God that we read our Bible. Say make devil no use our eye do shege. Please like and follow. See you in my next video. See you in chapter 10. In chapter 10, which will be dropping by God's grace. I don't know, but I will definitely keep posting it here. God bless you. Stay blessed and stay lifted.